Makamba mami, mu kima kia dianga, ngamimenekena, enu enioso mondo mona o izuzumbia yi. Eme dijina diami Luisa Margarida Gama, au beta kota kungijia mu dijina dia Gida. Eme ngeza kuku mushana atu enioso. Ana ndenge, mizangala ni adiakimi. Mukonda, mu kizuwa kia 25, mu mbeji mu twala, twando banga o kionge kionenenene. Twando bwata o maka alungu ni mazu oso a uvalukilu mu Angola. Mu kiki, zenu mudisonekesa. Ki kwatokala kufuta. Oso wamesena ushinda ku kijimbwete 995 60 50 60, mu putu, 995 60 50 60. Ki kwatokala kufuta. Zenu mudisonekesenu, zenu tubwate o maka alungu ni mazu etu a uvalukilu. Tudisanga kwenyoko. Mahezu, jingana, ngasakidila. Ngilolokenu, eme ki ngejiya ami kuzwela kiambote, mukonda ngadilongo kindala, mu kitala ki, ngala kia ni 64 kia mivu. Zenu, zenu, tudisanga. Nzobole, mwa.